ئارام کەنعان محەمەد عەلی، خریج بەکەلۆریۆس ئیحسام، جامعەی دیالە. هوایەتم لەبان ئەعمال یەدەویە، بخصوص کار هن دارومادار بوود، هین بوود. فوم، سەقف تانەوی، ما سەقف تانەوی ئەوانەیە. هاتمە ناو کارەوە، ئلهامێگە لە هینەوە، لە تلویزیۆنە چشتێ دیم، وە گەورای دیمەی بیچکۆ کردمە. ئەوەڵ کارم ماڵێ بی. ماڵێ بی لەبان تلویزیۆن دیمەی و بیچوی کردمەی، هەر نەفس خۆی. ئەو نەموودەجە نەمند لەلام و ڕەسمیشی نییە لەلام. ئەوەڵ کارم بی. بە سوورە عامە گی عەمەلی وەخت و جهد تواد، خاصەتەن تەفاسیلێگە بوود. والله فرەیان نەمادج مەدرەسی. نەمادج مەدرەسی، هن کولیە، هن معاهد. ئەوانە، یعنی، نەموودەجێ تێرن بۆم، ئیشون ئەیە بیچکۆ بکە بۆمان. یعنی، علمی بوود، لغەی عەرەبی بوود، کوردی بوود، المهم مەگە بیچکۆ بکەم بۆی. حادثێ هەیە لەبان شارع، ڕەسمی گریایە، مەگە بیچکۆ بکەم بۆی. ئەو موادەگەلە من ضمنێ سیلیکۆنە، شەفرەیە، کەتەرە، دار بە ئەنواعها. وەی تازە سەقف تانەوی هاورمە ناو کارەگە، لێن بۆ بڕیان و ما بڕیا کەمێ ئاسانترە بۆم. والله فرە دارەکان ئەوە، یعنی، وەکارم تێد، هینە، هن بیشم مۆتەیە، هن برژیا و ما برژیایە، و فرە هەیە لە بان ئەنتەرنێت لە شۆرجەو تێد بۆم. یعنی، قیاسات دەمە پیان کلی کەن بۆم. هەیە، بەس لە سینە، یعنی، کار حازر ئەوە فرە کردمەوە پی. یعنی، خاصەتەن بۆ مەدارس ابتدائیە و حتا کو بیش متوسطە، سێ متوسطە، ئەوە گشتی وە سەقف تانەوی کردمەسەی. بەس بۆ کولیە و بۆ معاهد و ئەوانە نە، گشت وە دار کردمەسەی. لێن ئەوە صعبترە و تەفاسیلی ئەدەقە. کار هەیە چوار ڕۆژە لیم بردێ، حتا سبغی کەم، حتا وەرنیشی کەم. یعنی، مەگە من حەساوات گشتی بکەم. بۆ ڕطوبەت، بۆ پیسی، بیانی دووە ئاو بکەفێ دەبانی ئەو شوونە گەن نەود. ئەوەیە. و بۆ وەقت نە، یعنی، وەقت حەسەب کارەکە. ئەوەگە بار بۆم سەهلە نە، 2 سەعات، 3 سەعات تەواوی کەم. شوون خۆم هەیە. شوون خۆم هەیە، بە حەد نییە تەئثیر نەکرد. ئەجوا دەورم لە گەلم، خاصەتەن بۆ مناڵەکان. مناڵەکان ئەو، یعنی، بزانم زیرەگە، ها؟ و هوایەتی هەیە، ئیعازی لە لای خۆمە دەمە پی بە هەر خۆی تەکمیلەی بکات. بە سوورە عامە ئەگە بام عەرضی بکەم، مەگە لەبان ئەنتەرنێت عەرضی بکەم. لێ ما بام من لە دوکانی عەرضی بکەم، ها؟ ئەو شخصە لۆ دینی دەی وە دڵیەوە لۆ وە دڵی نییە. بەس من ئەگە بام بڵاوی بکەم لەبان سۆشل میدیا بە سوورە عامە، بەیجە، ئینستاگرامە، تیلیگرامە، ئەوانە، نە، ئەوە خاسرە بۆ من. عالەمەکە فرەتر دینی دەی. من ئەگە بزانم ئەو کارە دەقیقە و بشت بۆ ئەو شوونە ناڕەسد، کلی ناکەم. تەحەمول مەسئولیەت ناکەم. بەس خۆی ئەگە مصرە لەبان کارەکە ئیشت کلی بکە و، یعنی، وەبان خۆمە، مشکلم نییە، کلی کەم بۆی. و کلی کردمە، حتا بەغدادیش شیە. ئەی حەرفەگەلە لە بەغا تێرمێ. عالەم هەیە سینرە وەتەینا، عالەم هەیە نە. ئیشت بۆ هەدیەمە، تو تشتێ بۆم بکە جوان، حەسەب ڕەغبەت ئەو شخصە زانە دەی. چە هەیە لە حەیاتی، لە خەیاڵی. ئیشت ئەو تەزینی بکە بۆم. گوڵە، بزام مەلاعیبە، مناڵێگە، گەوراز، بیچووگە، خۆی ئیشت لە بیر تەفاسیلی. خۆم اختیار بکەم بۆی تشتی. وەختێ تەطویری کەم، وە شکڵێ تر دەری کەم. وەی شکڵێ دەری کەم. و حەسەب ئەو حەرفە، هن ناوەکەیە، هن باوگێ، دایگێ، حەسەب خۆی. ساکە ئەی کارە هینە، خێت و بسمار ئیشن پی. ئەی کارە هینە کەمێ کۆنەیە خۆی، یەعنی کە نەموودەج. بەس ئەیە کارەکەی هینە، ئاسانترە، بەس وەخت تواد. ئاسانترە، بەس وەخت تواد. ئەی کارە کردمەی بۆ، بەس ئەوە دوێتە بۆ برادەرەکەی خۆی، ها، وە هەدیە بۆ دەی، ها. و حەسەب هینێ، ئەگەر ناوی، ڕەسمی، عەلامەیێ تواد بخەدە بانی لای خۆی و بۆ ئەو شەخسە، ئەوەش ئیشی دە پیم دا ئیزافەی بکەم. من دەوری خالی کردمە بەس وە بۆنێ ئەوە ئیزافەی چشتی تر بکەم بۆی. تەقریبەن 4 ساعت لیم بەد. ئەیە ئەقەشی 4 ساعت لیم بەد. لێن حتا وەرنیش کریایە بحیث ڕتوبەت وە پیتای تر نەکرێت. گدارێکێت بدون وەرنیشە. ئەیە ئەی نەموزەجە هەنە هەندە زیرانیە. وەختی حەلقەیە، حەلقەیە، شکلێتە و ئاڵتین و ماڵتینە خرێدە بانی. هەم هەیە یەعنی بەدەی لەگەل هین وە هەدیە بەد. هەیە نا، دەدەی ڕوژ بیشم عید الحبە ما عید الحبە. لەو ڕوژە دەدەی هەم وە هەدیە، ئاڵتین خەدە بانی و دەدەی. هەیە ئیجاری کەد، هەیە ئیجاری کەد بەس بۆ ڕوژی دەزرانی دیرێ، بزانم سوورە، بەدەی و دوای تێرەدەوەی، نەفس خۆی چۆن بەدەی تێرەدەوەی. ساکە ئەی نەموزەجە فرە عالم بەدەی بۆ هین، ئەوەک هەم هەدیەس، بۆ ڕەسام بوود، نەحات بوود، وەی اختصاصە بوود، نێزیکیە، بە سوورە عامە ئەوەک لە فنون دەوام کەد حەز کەدە ئەی نەمازجەگە، دە و کردمە. یەعنی نەمازج ئەیە، ما عەدا ئەیە کردمە، بەس ئەی نەموزەجە حالیەن وە دەسمە. مکوناتی فرەس، لەبان هینەکە مینن، لەبان دار مینن. دار، ڕەسم، طبع، ئەلوان، تەنسیق، لەعابەکان، لەعابەکان چۆن اختیاری بکەی، یەعنی ملفت للنظر، یەکی بیش ئەلوا بدینە شکڵی جوان بوود. ئەو مصغراتە دایمەن ئعادەت تەدویر مەوادە، خۆی بۆ چشتێتر کریایە، من بۆ چشتێتر وەکاری تێرمەی ئەلوا کار. ئەی نەموزەجێگە ماڵە لەبان دارە. ئەی هەم لەبان ئەنتەرنێت جزئێ لەلی دیم، ها، بەس وە شکڵێ تر کردمی، من تەتویری کردم. خۆی هەیە و هەیە ماڵ وە ڕاستقانیەوە لەبان دار هەیە، بەس چی کەس، عالم نادینێ یەعنی باوەڕ ناکەێ وەپی، بەس من نەموزەجێ بەسیت کردم لەلی بەس وە بچوکی. ئەی مەوادەگە فرەی دارە، فرەی دارە، دانە عن لەعابات و ئەو هینە، ئاژەڵ و ما ئاژەڵ لە ناویە، بەس ئەوە مەوجودە، بەس دار و مادارەکان نا، کەمێ تەفاسیلی زەحمەتە بۆ گیەکی بکەدەی، یەعنی لێن قیاساتە، ئعادەی تەدویری کەم و خاسیش کەم. چەنێ بتێنم نەفس خۆی تێرمەوەی. بەس ئەگەر چشتێ نازانم نێزکەوە ناکەفم. تو ئێشید عەزیزە، ناتێنم نێزکەوە کەفم، وە شکڵێتر گەن بوود. لێن عالم ڕغبەتی لەبان هین نییە، لەبان ئەعمال یەدەوی نییە. جوز نەموزەجی ئەنتیکە قەدیم حەز کەدە پی، ئەوە جوانترە لە لای، فە مەگە تەنەوع بکەم لە کارەکەم. ئەیە فرەی لەبان هینە، لە بازار، لە گشت شوێنێ بچمە بازار یەک نەموزەج دوو نەموزەج هەڵگرم. حتا ئەگە بۆ ماڵ بوود، بزانم ئەی چتە عالم ڕغبەتی هەیە لەبانی، نەموزەج، دوو نەموزەج، سێ نەموزەج تر تێرم لەبانی. فرە کارم هەیە، ئساکە تەسعیرەی کەم لەبان جوهدم، تەسعیرەی ناکەم لەبان مەوادم. لێن مەوادەکە جوز متوەفرە لە بازار، جوز تەدویر مەوادە، ئعادەت مەوادە. بەس من نا، بام مەگە تەسعیرەی کەم لەبان جوهد، لێن جوهدەکە مهمە. و هەیە قیمەتی زانت، هەیە قیمەتی نازانت. هەیە بەدەی، عەلە قەد ئەو کارە ئستفادە لی بکەێد، فەڕی دە. وەپیم هاتیە ئەی کارە، خاسەتەن لە مەدارس، نەمازج بردنە، بەس ڕەسایە دەس مامۆستاکە تەواو، مامۆستاکە خۆی بردێ، نەڕەسیە مەدرەسە. وەڕەی من، لێن من هاویم لەبان ئەی کارە، حەز کەم، دامەسە هەدایە، بەس المهم ئەو شەخسە بزانم قیمەتی چیە. من ناتێنم اعتماد لەبان ئەعمال یەدەوی بکەم بە سوورە عامە، لێن بازارمان اعتماد ناکە لەبان ئەی شتە، دەری ناکەت بۆم. فە مەسدەر ڕزقێ تر بیرم ئەکید. ئەیە بی، شۆن کردمەی، وە بیچوکی کردمەی. فلکلۆر کوردی کردم، یەعنی هن ئەنفال و حەلەبچە کردم وە بیچوکی، شۆن ماڵەکانیان هدم بی، شەوە پیان هات. بەس ئەیە گشت وە کوردیەوە کردمەی تەفاسیلی. ئا، دو سێ معرض مشارەکە کردم، سەح و دعوات بۆم تێد، بەس فرە جا ناچم، لەن هاتون چۆین بۆ من سەعبە، غەرازم فرە بارێ بۆرەی شکێت. بەس معرض بە سوورە عامە بۆ من خاسە، بەس ئەگەر نێزک من بود نە دویر بود، یعنی لە سلێمانی دعوە بار بۆم، لە ئەربیل دعوە بار بۆم بچم بۆ ئەو شوونەگەلە زەحمەتە کەمێ. لە بەغدادیش هاتیە بۆم. ئا، فرە بازارات مشارەکە کردم، سەح مشارەکە کردمە و استفادەش کردم لەلی. بەس چی عالم ڕغبەتی لەبانی نییە فرە، لێن حەسەب ئەو شۆنە میند، ئەزواق بەشەرەکە میند. لێن لە بازار ئێمە ساکە گشتی متوەفرە، گشت چتێ متوەفرە. بەس گەیەکێ و زەوق خۆی میند ئەگە اختیار بکەت لەو حاجەتە. یعنی لە ژیر دەست منە، ژیر دەست یەکێ تر دەرچیە، ئەوە حەسەب شخصەکە میند چۆن اختیار بکەت. فرە جا ڕسمی دینم، فرە جا خاوەرێ دینم لە ئینتەرنێتەوە شۆن کریایە، بەس شۆن کریایە تەفاسیل هەنی لای خۆمە. بدون مواد، ئەو نفس ئەو موادە ناکەمێ و موادێ تر کەمێ، بەس نفس ئەو ئینتاجە دەت بۆ من. والله گو بەشەرێ، گو ئینسانێ تێنێت تەطویر خۆی بکەد بە سوورە عامە لەبان یەک نقطەیە، یەک چشتێ بدینێت تواد بکەدەی، تێنێت. یەک جا دوو جا غەڵەت کەد، لە سێم جا و چوارم جا نە، فێری بود، خۆی سەحوەی کەد، بودە خبرە بۆی. ساکە من گە عملێ بی سێ ساعت چوار ساعت لێلیم برد، ساکە نە، یەک ساعت لێلیم برد. کلما کار بکەم، کلما تەطویر خۆم کەم، خبرە کەفتە لای من. من دعوە هات بۆم لە شوونێ بۆ فێرگە، بەس دیمەی مەجانی بی کارەگە. بۆ من مەجانی فایدە ناکرد. من خێزانم هەیە و هینم هەیە، بام من، نیمەی وەختم بکشم لە یەک شوونێ استفادە ناکەم لەلی، ها؟ ئەوە بۆ من زەرەرە. خۆ زانیت ئەیە جوهدە. حتا ئەگە چشتێ بەسیت بود ئەوە هەم خاسە بۆ من، بەس نە، بدون مقابل فایدەی نییە بۆ من. لێن ئەسەح ئەیە لە مەدارس مەگە فێر بکرێت، شۆما فێر ڕسم کرێت، فێر خەت کرێت، خەت بنسند، ئەیشی هەم چشتێگە. جوز مەوهوبە، مناڵەکە مەوهوبە، بەس یەکێ تواد یەک چشتێ بەسیت بەدە پی دا فێری بود، خۆی تەکملەی خۆی بکەت. فرە عالم ئەلوا کار کەن. هەر لە مناڵیەوە ڕەسام نییە، بەس دوو سێ جار ڕسم کەد، مەوهبە دەرچت بۆی، خۆی هەنی ڕسم کەد، هەیە نەحت کەد. ئەلوان فرە جار دینم تەنسیق لەبان هین ئەنتەرنێت. لە ئەنتەرنێتەوە دینم تەنسیق ئەلوان، چ ڕەنگێ وەلگەل چ ڕەنگێ دانش جوان. لۆ لەبان لاپتۆپ دانشم دوو ڕەنگ دەمە قەی یەکەوە، زانم چ ڕەنگێ بۆ خاسە. وەو شکڵە اختیاری کەم، وە سهولەت اختیار ناکرێت. بەس هەیە بەشەر نا، ئیشت من ئەو ڕەنگە توام، هن ئجباری ناکەم لەوانێ، حەسەب زۆق خۆی و تەواو. لە خانەقین یعنی بیشم 80 لە 100 نییە. ئەعمال من، غەرازم نییە. مەگە لە خانەقین فرە مینە ناکەم، چم لە دەشت خانەقینەوە بۆ بەغداد، بۆ هەولێر، بۆ سلێمانی، بۆ کەلار، ئەو شوونەگەلە مینە کەم. وەخت من بۆ کار ئەعمال یەدەویە تەقریبەن شەوانەیە، شەوانە حتا 3 شەو 4 مینم. لێن ئەگە بام لە وەختی ڕۆشنایی مناڵ لە دەورم بوود لۆ هۆسەی هۆسەیە بود ناتێنم کار بکەم. فکرەکە لە سەرم شت نامینت. وە هدوو کار کەم دایمن. یەعنی لە 4ەوە کار کەم هەتاکو بیشم 12، 11ی شەو. ئەیە لە دوکان بووم. دوای ئەوە چم ئەگە تەڵەبیەم بوود لە ماڵ کاری کەم. بەس ئەگە تەڵەبیەکە نە، بەردە ڕوژی هاتیە بۆم نە، ئەوقات استراحەم کار کەم. سعوبەکەی من مەوادە، مەواد نادینمەوەی، بەینەما لە گدوە العالم ساکە بشو شەرت وای هەیە و حازریشە، بەس تەرکیبیان بکە حەساوکە بنا کەی. بەس لە کار من نە، نییە ئەو مەوادە، مەگە من تعویضی بکەم وە مادەیێ تر و سبغی بکەم و وەقت فرە تواد و نەفس ئەو پارەی جوز باد بۆ و کەمتریش، نایەت فرەتر. وەڵا ڕسالەی من بۆ ئەو گەنجە ماڵ دانشت لە ماڵ و چاوەری بکەت کارەکە بۆ لای خۆی باد، نییە ئەو چتە. خودا ئیشت ئەسعی بۆ ڕزق خۆت، ئەگەر تو سەعی نەگری لە هیچ نایەت بۆت. ف گر بەشەرێ تێنت کار بکەت، گر بەشەرێ، و ئەی کاریش بکەت عیب نییە. المهم وە حەڵاڵی بود، عمل یەدەوی بود، نژارە بود، حەدادە بود، المهم کار بکەت. عەیبە ئەوە لە ماڵ دانشت اعتماد بکەت لەبان یەکی تر.